Hêbrơ kdrêč 13, mơ̆ng êlan 1 truh kơ 18. Akŏ: Si dưi bi mơak kơ Aê Diê. Brei diih ăt bi khăp nanao hdơ̆ng ayŏng adei. Đăm wơr bĭt ôh jum phung tuê, kyuadah êjai ngă klei anăn, mâo đa đa jum leh phung dĭng buăl jăk, amâo thâo kral digơ̆ ôh. Hdơr bĕ kơ phung arăng krư̆ msĕ si diih pô arăng krư̆ mbĭt hŏng diñu. Leh anăn hdơr bĕ kơ phung arăng ngă jhat, kyuadah diih msĕ mơh dôk hlăm asei mlei. Brei jih jang mnuih mpŭ kơ klei bi dôk ung mô̆, leh anăn brei jih dua ung mô̆ dôk sĭt suôr hdơ̆ng diñu, kyua Aê Diê srăng phat kđi phung knhông leh anăn phung tlĕ piu. Đăm khăp kơ prăk ôh, leh anăn dôk mơak bĕ hŏng hdơ̆ng diih mâo leh. Kyuadah Aê Diê lač leh: Kâo amâo srăng lui ih amâodah hngah kơ ih ôh. Snăn drei dưi lač hŏng klei knang: Khua Yang jing pô đru kâo, kâo amâo srăng huĭ ôh, ya mnuih dưi ngă kơ kâo? Hdơr bĕ kơ phung khua atăt gai diih, phung mtô kơ diih klei Aê Diê blŭ. Ksiêm dlăng bĕ klei truh kơ diñu êjai diñu hdĭp, leh anăn tui klei diñu đăo. Yêsu Krist ăt jing msĕ mbruê, hruê anei, leh anăn hlŏng lar. Đăm diih klah đuĕ tui klei mtô soh mdê mdê ôh, kyuadah jing jăk kơ ai tiê jing ktang hŏng klei pap, amâo djŏ ôh hŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, amâo jing yuôm ôh kơ phung tui hlue klei anăn. Drei mâo sa boh knưl ngă yang phung mă bruă hlăm sang čhiăm amâo dưi ƀơ̆ng tinăn ôh. Kyuadah arăng čuh ti êngao êwal asei mlei hlô mnơ̆ng khua ngă yang prŏng djă ba êrah kơ adŭ doh jăk hĭn jing mnơ̆ng ngă yang kyua klei soh. Msĕ snăn mơh Yêsu tŭ leh klei knap ti êngao ƀăng jang, čiăng bi doh jăk phung ƀuôn sang hŏng êrah ñu pô. Kyuanăn brei drei kbiă nao kơ ñu ti êngao wal, tŭ klei hêñ arăng ngă kơ ñu. Kyuadah ti lăn ala anei drei amâo mâo ƀuôn dôk nanao hlŏng lar ôh, ƀiădah drei duah ƀuôn srăng truh ênuk êdei. Snăn hlăm ñu brei drei myơr nanao mnơ̆ng ngă yang bi mni kơ Aê Diê, jing boh blŭ drei hưn klei đăo kơ anăn ñu. Đăm wơr bĭt ôh ngă klei jăk leh anăn bi mbha mnơ̆ng diih mâo kơ phung mkăn, kyuadah klei ngă yang msĕ snăn bi mơak kơ Aê Diê. Gưt bĕ kơ phung atăt gai diih, leh anăn mpŭ kơ diñu. Kyuadah diñu răng kriê kơ mngăt diih msĕ si phung srăng hưn bi êdah bruă diñu ngă kơ Aê Diê. Brei diñu hưn hŏng klei hơ̆k, amâo ênguôt ôh, kyuadah tơdah klei diñu hưn amâo jing mơak ôh, klei anăn amâo srăng brei klei jăk kơ diih ôh. Wah lač brei kơ hmei đa. Kyuadah hmei mĭn mâo ai tiê kpă êngeh, čiăng ngă jih jang klei hŏng klei djŏ. Kâo kwưh kơ diih ktang hĭn, brei diih ngă klei anăn, čiăng kơ arăng brei kâo dưi wĭt djăl kơ diih. Amen.